Anăn mông anei kâo lŏ bi bang mĭt wa ayŏng adei plei pla. Yua anăn mĭt anei kmei kiăng ptah đĭ klei ruă ruê. Rĭm rĭm mông kmei mâo mă mơ̆ng anih lăn čar Việt Nam. Mâo tơlơi tui duah tui mplư kơ ană ƀuôn sang ta hăng kiăng lĕ tlen luh kơ ñu mplư. Yua anăn mĭt wa ah kơ tơlơi anei mei ƀuh. Mâo tơlơi pơhing mơ̆ng tơlơi lăn čar Việt Nam mơh. Kơ ñu mâo mă ƀing mnuih, sĭ mnuih. Leh dơ̆ng biă anih čar Trung Quốc, leh dơ̆ng mơ̆ng anăn ñu biă kơ lăn čar Đài Loan. Yua anăn ră anei ñu hiam mplư grăp plei mĭt wa ah. Yua anăn tơlơi anei kơ ană ƀuôn sang ta. Ră anei lăn ala abih, kyâo ptâo jel. Leh dơ̆ng ptâo mơ̆ng čư̆, leh dơ̆ng mă ñu yâo, ñu yâo đă kañ anăn. Ñu mă brei ană ƀuôn sang ta tui duah, tui ktur. Sĭ lăm sa ka, sa kĭ ñu lĕ, nao mia ƀâo ñu lĕ. Nao kyâo pô ptâo abih lĕ mơh. Ñu sĭ, sĭ nao mtrŭ pô ptâo npă, pô ptâo hiam nao npă ñu mă pô ptâo kŏ. Ñu mă ñu sĭ Trung Quốc, Nhật Bản. Anăn ñu biă kơ tơlơi anei ta ƀuh ană ƀuôn sang ta lui hma, lui pơ̆k đa sĭ lăn sang, đa sĭ lăn hma yơh. Kơ tơlơi kơ pui ƀơ̆ng, kiăng đĭ piar, kiăng tơ kơ lăt tơlơi tluh ƀuôn ala anei. Yua anăn mĭt wa ah ră anei kơ ană ƀuôn sang ta hơnei ih ƀuh leh, hơnei rĭm plei rĭm anih. Plei mnuih biă, nao biă, mnuih lu nao lu yơh. Knŏng ƀing tha, thŭn tha yơh. Ñu mă thâo, đuĕ hiu. Mă mơ̆ng 40 thŭn. 30 thŭn, 20 thŭn, nao mă bruă pih čar arăng yơh. 60 thŭn đa dơ̆ng nao mă bruă čar arăng mă đa. Đa dơ̆ng mă bruă pă Sài Gòn dih đa. Đa Đồng Nai. Đa Bình Dương lu anih ñu nao mă bruă. Yua anăn tơlơi anei ta ƀuh, Yuăn mplư kơ ană ƀuôn sang ta anei hiam pă. Ñu nao. Nao ba thôn trưởng, thôn trưởng tui duah brei. Nao mă bruă ñu lĕ, nao mă bruă hiam nao dôk sang mă bruă nao ƀu thâo mâo đĭ piar ôh. Phŭn đĭ mơh ñu lĕ. Lu mta ƀu dram kdam thâo đĭ ôh. Ih ƀuh arăng hiam mă bruă công ty đĭ mă bruă anei mâo tih. Mâo prăk, blei rdeh, mâo prăk ngă sang. Anei ană tơbiă ană plei pla ta hơnei hiam pă, ñu ƀuh kơ tơlơi anei hiam pă. Sĭ lăn. Pơ sĭ hir mâo, pơ sĭ lăn nao mă bruă arăng. Ai ñu prăk nao ñu mă bruă arăng tloh mâo ñu blei lăn dơ̆ng. Mâo mâo ñu blei lăn sĭ lăn dơ̆ng. Tơlơi anei mĭt wa, ană ding ƀuôn sang ta anăn lĕ luh klei mplư ƀing Yuăn. Hơnei Yuăn, hơnei ñu blei lăn ala anei. Čar kma ta hơnei ñu yâo nao nao. Tui hlue lâo lăm sa met hlâo dih nao nao, kiă tui arăng blei. Ƀơi anăp sang liăn, ñu yâo mặt đường. Ñu blei lăm sa met anăn một trăm. Ƀiădah 1 triệu đuč. Hơnei hiam ñu blei. 500 triệu, 100 triệu. Lăm 1 met ñu blei hơnei. Prăk mâo pă ñu mă, prăk anăn ñu čukăt ñu mă, ñu blei brei kơ lăn Trung Quốc. Anăn hơnei ñu ĕp mnêč ñu brei kơ ană ƀuôn sang ta sĭ lăn. Ñu ĕp mnêč kơ brei kơ ană ƀuôn sang ta tơnap ƀu thâo nao đuĕ đuĕ hiu, hưp ham kơ rdeh, hưp ham kơ sang, hưp ham kơ tơlơi dram kdam nao ƀơ̆ng lăn ala dih, ñu blei, ñu sĭ yơh. Pô ñu ƀu thâo pơmĭn ôh kơ tương lai, ñu ƀu thâo pơmĭn ôh kơ mơ̆ng anei pnăp kơ ană biă, ană čô, hăng tơlơi hdĭp. Yua dah ană mnuih ta lĕ anăn ih thâo leh, ană Jrai bê yua hĕ ta. Ƀu thâo dŏ čar tih, dŏ čar deo. Yuăn anei ñu pha. Yuăn ñu thâo ñu sĭ lăn anei, ñu nao čar plei mkăn ñu hdĭp. Pơ ană Jrai bê ta thâo mơh, tơ anăn, ta ƀu thâo tăm sĕ anăn. Yua anăn ră anei Yuăn hiam mplư kơ mĭt wa ayŏng adei ta. Đa lĕ sĭ lăn, đa sĭ hma, lĕ đa sĭ rmô yơh đa. Nao mă bruă kơ čar arăng. Yua anăn ră anei hơnei dơ̆ng ñu mplư kơ ră anih, tui kah plei đao. Ñu mplư brei ƀing knŭk kna dôk mơ̆ng să. Ñu nao brei kiăng mplư nao mă bruă kơ čar Đài Loan. Leh dơ̆ng tơlơi hră mơar kơ ñu lâo brei pih pang yơh, ñu lĕ. Săm mơ̆ng anăn hiam pă, tui arăng mâo mă hơnei lĕ ping hăng tơlơi knŭk kna, ñu brei đĭ kơ hing. Ñu brei, dah bơnai lĕ, ñu brei nao mă ngă hlŭn. Ngă tơlơi, hăng tơlơi soh sat. Lu mta. Pơ dah kơi hiam pă, ñu mă bruă, ñu brei nao ƀuh dăng. Ñu ngă nao, ñu mă nao, đao nao lô than anăn ñu lĕ. Ƀă Trung Quốc dih. Leh dơ̆ng hlei ƀuh mâo pran jua anei dih nao kiăng mă bruă kơ nao nao ñu hiam pă. Ñu pia nao ñu brei ĕp ƀuh kơ brei sĭ hĭ. Ñu yâo Jrai ta lĕ bleh Yuăn yâo ñu thŭn. Lăm sa čar ñu sĭ nao 400 triệu. Pơ ih dôk čar arăng trường hợp mnăm bruă ngă thâo mâo ôh. Tơnap tap ƀuh ĕp sĭ yơh. Đa sĭ ya čar. Đa klĕ sa ƀu thâo yua đa. Hơnei lu ñu mplư kơ ană ƀuôn sang ta hơnei. Bơnai ñu blei dăng bơnai mơh, đa kơi ñu blei dăng kơi, blei pih pang. Ană mnuih. Tơlơi hdĭp anăn lĕ ngă Trung Quốc. Ñu kiăng prai kơ lăn čar knŭk kna kơ đảng cộng sản Việt Nam. Pơ mơ̆ng anăn knŭk kna Việt Nam ñu thâo kơ klei anei. Hiưm pă, ñu mplư mdrăng ană biă, ană čô ñu kơ pô. Mơ̆ng anăn ñu mplư mnuih Hmông, Tày, Nùng, ană Jrai pê ta. Yuăn ñu mâo nao ôh Yuăn ñu. Ih ƀuh yơh. Ană Jrai pê ta kƀah klei prăk, kƀah klei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Leh dơ̆ng dân tộc Tày, msĕ ñu dân tộc Mường, dân tộc Nùng. Lu yơh. Tlei ñu tŭm ñu yua anăn, djuai hret. Ñu mplư digơ̆ đa ñăn dơ̆ng. Đa sĭ pô bleh gơ̆, đa sĭ drei čan gơ̆. Đa sĭ đa boh ñu ngă. Anăn tơlơi anei pih păng mĭt wa, tơdah ƀing ih mâo pơñen, ih hưp ham kơ tlei prăk mah. Ih hưp ham kơ sang dôk, ih hưp ham kơ deh dâu. Ih sĭ lăn, ih sĭ. Dăm kơ năm ih, leh ih mă bruă kơ čar arăng tơnap tap yơh. Anăn tơlơi anei mơi ƀuh rĭm rĭm mông mơi dôk anei taih anei. Mâo bruă kơt ôh mơi ngă. Mơi tui duah tui dlăng rĭm rĭm mông. Kơ tơlơi soh sat ƀing Yuăn. Ñu mplư kơ ană ƀuôn sang ta. Tơdah ñu mplư ƀing Yuăn ñu ta ƀu lĕ ôh mĭt wa. Riêng ară anei ñu mplư kơ ană čri pê ta, hăng ƀing ñu yua mnuih Hmông. Đu lăn čar Việt Nam tăm lĕ. Ñu mplư, hñĕt ñu mnuih Hmông, ñu kiă ti čri ta, pê ta. Hmông lĕ hiưm pă, ƀing gơ̆ ñu ngă. Ñu brei ma túy, pô đuĕ ma túy ah. Lăm ha čuên ih nao anăn lĕ. Ñu brei ih 50 triệu, 100 triệu. Wăt ih nao. Anei ñu pô đuĕ ñu lăng ih ƀơ̆ng lu pô anăn ñu mâo prăk brei ih ta lăm hiưm pă. Ñu mơh nao ƀă công an, ăt dăng kơ ñu mơh. Hlei čô mâo ñu, čô mâo čăk ơi, tô lâm đei. Kơ tơlơi sĭ mlia, kơ tơlơi ia drao anei, Yuăn pia ma túy anei. Pih păng mơ̆ng ñu sơsăn. Yua anăn mơ̆ng thế giới hơnei arăng kñăm arăng lăng pih păng lăn čar Việt Nam hơnei. Pơ lĕ, lĕ tơnap tap, lĕ rin ƀuôn mâo hiưm pă lĕ, lu ma túy, djăp đih, djăp plei lĕ. Đa nao mă mơ̆ng čar arăng lĕ, pia xuất khẩu pơ lăn čar Việt Nam. Đa lu kăk lŏ činao ma túy ñu phân tích đa, đa ñu ngă, đa činao thuốc lắc anei, đa činao ung mô, lu mta ñu ngă. Hơnei tŭm ƀing mnuih juăt hăng Yuăn hơnei hiưm pă, ană čri pê ta hơnei. Kiăng hưt đa Yuăn anei thuốc lắc ih đa. Činao pơhuĭ kŏ, činao pơhưt, činao pơkơtluh, tơlơi ung mô, lu mta kơ ñu ngă hơnei. Anăn mơ̆ pă anăn, mơ̆ng tơlơi Trung Quốc, leh dơ̆ng mơ̆ng ñu mă mơ̆ng čar arăng. Ñu tơlŭk, hñĕt ñu, ñu yua anăn ma túy đa. Anăn tơbiă kơ pih păng kơ tơlơi anei, yua mơ̆ng ñu sel. Ñu mă leh dơ̆ng ñu sĭ arăng čuôp prăk ñu 1 tỷ, 2 tỷ ñu brei lŏ yơh. Tui mŭt pơ lăm lăn čar Việt Nam. Hiưm pă hơnei ñu bĕ nao kơ tui kơ tăm hlâo 2019. Mnuih kơ anih huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai mơh. Xã Eke. Mâo brei ƀing hđeh kơ arăng mâo, leh dơ̆ng brei, djă brei, dơ̆ng kơ năm kơ ñu. Ñu pia lăn čư̆, leh brei sơdai, leh pia kơ leh člen, leh brei prăk kơ. Yua anăn hlâo arăng. Anăn, mĭ ma kơ thâo mơh. Anăn tlaih. Huă anăn lĕ, ƀuh huă thâo anăn lĕ čih pih păng ñu prăk ñu, pă ñu mplư. Ñu lĕ dơ̆ng, djŏ công an, mơ̆ng mă công an, ƀuh thâo, ƀing pô sĭ, công an thâo pô djă anei yơh. Yua anăn mĭt wa. Anăn tơlơi anei kơ mơi kiăng pơtăk brei tơ ih, ih mâo ană dăm ană dra. Leh dơ̆ng dơ̆ng djuai ta, hiam ƀiă, dŭm sang năm nao mă bruă čar dih, čar anei. Mă bruă čar dih, čar anei, tui, ƀu djŏ ƀu tui, mă bruă čar dih, čar anei lĕ tơkơn. Lăn ta rơngai tlei dăm ang. Dah khă dah ih nao mă lăn člen ñu, ñu brei ih nao. Knŏng ih nao mă bruă hơnei ta tui lu ƀuôn ayŏng adei ta, ƀuôn sang ta hơnei hiưm pă. Mă bruă Ả Rập Xê Út đa, đa nao mă bruă Trung Quốc, nao lăn čuê đuč yơh. Nao lăn ñu sĭ đuč. Lĕ djŏ lăn hệ thống ñu tăm lăn, lăn knŭk kna ñu tŭ ư brei ih mă ñu mâo. Ñu yua công ty čuê đuč yơh. Anei čar arăng. Anăn đa djai, đa tlei tơnap tap, đa čăm piêng lu mta tlei ngă hlŭn arăng ƀuh. Ƀuh mâo tơlơi đăp năng ôh. Yua anăn tơlơi anei kơ mĭt wa, ta rngôt hnĭng mă kơ mĭt wa, ană tring ta kƀah kơ tơlơi mĭn. Ƀu thâo pơñen ôh, tŭ thâo mă kơ tơlơi kiăng mâo ƀơ̆ng, mâo huă. Ñu ƀu thâo pơmĭn ôh tơlơi hdĭp mgi hiưm pă. Kơ tơlơi hiưm ƀai. Ră anei ƀing kơ Yuăn, anei ñu ĕp hnĭng kiăng prai tŭm djuai hret ană čri pê ta. Mơ̆ng anăn mrô sa ñu ƀai kiăng anih prai hĭ ană mnuih Tây Nguyên ta. Kiă đa ƀuh lŏn dơ̆ng, ñu prai ƀing mnuih Hmông. Ñu kiăng wơr gŏ lăn Tây Bắc dih, ñu leh dơ̆ng ñu gŏ lăn ană čri pê ta, Tây Nguyên ta. Yua anăn mĭt wa, kơ tơlơi anei mơi ƀuh anei lĕ pih păng bruă. Mơi rngôt hnĭng mă. Anăn anei ƀiăng tơ ană ƀuôn sang ta ñu hŏk ñu lĕ mă bruă čar arăng kơ mâo tơlơi pơdrŏng sah, mă bruă plei pla dih, pă čar. Pă Sài Gòn, ƀiădah Bình Dương, ƀiădah Đồng Nai kah, mâo tơlơi prăk, tơlơi pơdrŏng sah. Pap ñi mĭt wa. Tơlơi anei jing arăng plư tơ ih. Tlei anei arăng prai ih kiăng ih nao mơ̆ng tlei. Lĕ luh ti ñu, ƀrư̆ mâo anăn lăn lai pih anei. Leh pô ih mâo tlei ruă mơh. Lu mta. Yua ară anei ih dôk ngă hlŭn kơ arăng đuč. Ih ƀu djŏ ih ngă mă hlŭn mă prŏng đĭ lăn čar kơ ih pô. Ih dlăng ih Yuăn, Yuăn ñu mă prŏng ñu mâo ram ar, mâo hệ thống, mâo phung kha. Bơ anei čri pê ta tăm pô. Anăn mông anei hlâo pih mông ih, ayŏng adei, tui tla khăp ih, mâo mnĭt mông kơ mei ruă ruê lu truh tơ̆ng kiăng kơ ană tring ƀuôn lan, ană čư̆ čan ta, brei thâo luh, thâo mưn kơ pih păng, brei thâo ptô, brei thâo kiă kriê kơ ană ƀuôn sang, ayŏng adei, knŏng djuê kơ ta pô. Anăn mông anei mâo mnĭt mông mei ruê lu hloh tơ̆ng hăng črai. Đi gah niu anei lĕ, kiăng brei kơ ană ƀuôn sang ta rĭm hrei mông, dah đĭ hăng tlei pơhing. Kơ pih păng. Anăn mông anei mâo hŏk ngă ih rap lăng, mâo mnĭt mông.